Rambutlah malu di sini. Nggak ke rumah anu tuh, Mak? Kak Ida belakang, Mak. Hah? Itulah nggak tahu, Bu. Ibu Wirda. Umah hana ya? Gere ke PAUD so ne ya. Oh, PAUD. Sindiran ya. Bi minum. Adi upel sana. Ini semuanya ini. Sini mama Pak, doanan Pak, doan si mama. Ya Allah. Alah. Rumah Mak Ram, Mak Ram. Oh, ibu ini, ya bukan anu ini, Datu Wirda ini. Oh, ini Mak Ram, ini aku buat triwan dalam sarung. Mak Ram. Oh, ini apa? Ada aku, ya. Kenapa Mak Ram, Mak Ram? Mati kami hidup, mati kami. Saya kan ini bilang saya kenapa ini umur saya. Tapi mati punya PD. Sini punya. Ini udah ramane baik. Ini Ada kan chairman-nya, Bang? Hah? Chairman ada nih? Ayo, ayo. Oh. Kami ke mama. Atas dan bawah. Angkat tangan dulu, capek ini ya. Ini guys, kita pulang memadamkan dari Pondok Baru. Saya kiranya positif. Ban-ban, was-was ya. Karena mesin. Table.